Ata bo time pho nini broi sa khnarimo, ma mung sing khamo nini broi ni mung? Kornaboti. Kornaboti ni. Mane bini mung wo nouh mai jami ne? Khe nouh mai khe, bung khe bo rang tui kho ha, nung khe bo bini kma klái? Na khe je saru saka na klái le yo. Are ya, bo broi bai se? Oh, aini brouh ma na khe ni. Nini broi ne? Acha, bo nini broi ni nung khe aphuh rang la ye, sbo no ma ri mi? Na khe ta bo, ta samo tha, sa thangmo brouh ha no no ma ri yo. Ma mpha, ma mung? Kahampha hing ou. Kahampha. Bung le buktui panchayat ni? Kanchanchara na. Oh, Kahampha hing ou ne? Khe bsa ma ri mi nung aphuh? 30,000. Mane bihin ni, nihin bislái nung ma ri mi? Na khe, abo no. Hing khe nung ma ri khe aphuh waiha bai de 30,000 ma ri? Waiha no ri ou. Acha, buktui yo ma ri na? Chastol o. Buktui chastol o? Jang bo ma ta Narayan. Kanchanpur ni chastol da? Narayan chastol. Kanchanpur ni Narayan chastol o. Narayan chastol. Aro wo nung khe 30,000 gone ma ri ha ne? Hing khe abo 1 lakh sai ongmo le boi boi de? Boi boi. Bo nouh keha ni? 1 lakh, di ni sari sa ou, kau boi no. Acha, hing khe mama nini mung khe? Aini mung khe Ranjit Kumar Reang. Bsa? 1 lakh. 1 lakh sai yag mi? Nouh keha wo? 2 lakh 50 ni bsing yo rega bai la sing se 2 lakh 50. Abo ni bsing yo nang no 1 lakh ma ri khe bekhe nouh le tang pai la phi nai nang le? Kang esra poicha pho se sa ma ri. Bsa ma ri? Bsa poicha? Nung ma ri ma. 1,200. Abo le nouh photo bu pho de? Photo bu ya. Abo le ma khe ni ma la lam? Xerox khe nai hing ye la. Do thang ma khe mon lam kaung na ba. Oh, joma wo bo nang ni bo nouh ni khe 1 lakh ma ri nai hing ya mi. 1 lakh ma ri nai, te se khe no ma ri nai hing ya jao. Khe abo 30,000 ri ye, bo 40,000 bai no ang hap khe khe ja ha. Rod pin to paila mai ya khe, ang concrete to jamo bai rod paila ja ye. Nung le khakchang ye ri mi de, na ma khe ri mi? Ale khakchang ye mai ya, nung ta bo mistori no ri mai ya ang tongmo. Abo mo no, ata kha bo ri mai ya. Rang 1 lakh ri ya khe, je bo nang no rang ha ri ya, he om si ne? Abo nang ya. Abo second no ta boro 30,000 la ha. Brang le mang bo 1 lakh sai phi mi nang no le sa o da? Nouh tang ri mani. Pa wo se na kau khe. Nang le skang skang ro le nouh ro le mai mde? Mai ya, ta wo se poila. Bo to pa ni se mai mar je nouh ma mai ya kho document ka tongnai, document kri pho kheri yo. Sorkar ni se kheri ya ong khe, mami nang le 1 lakh sai, nang no maha de sai, tre bini pho de sai yo. Tre bini no le siya, je ang no saimo le, Yakgu kisti yo tre mari phinai hing sa ou ta ou. Total 1 lakh saimo ni 30,000 le mari ha? Tre msa tong? Tre 70. 70. Nini mung khe? Aini mung khe Kornaboti. Nini mung de mai? Acha. Bachoi bo nini nouh ni rang mai ou mo, nini mung de? Aini mung no. Nini mung le kma mung? Aini mung khe Kornaboti. Kornaboti. Hing khe bo nang buktui panchayat de mai mklai? Chung khe Kanchanchora. Kanchanchora ADC village o. Khe boro wo bo PM Janman ni ne? Ta wo khe first kisti khe nang mai ha ne? First kisti, msa mai ha la, 70,000 de? 70,000. Acha, 70,000 ni nini rang la ou hing khnamo, msa mari mi nung? 30,000 mari ou. Sbo no mari? Abo Kahampha hing ye nai no mari ou. Kahampha le buktui panchayat ni? Ajan saka on. Bini le mung mai mai? Bini mung le mai ya, chung kam. Mung nai, bono khe Kahampha hing ye o ne? Bung le buktui mjang para ni bung le? Bung khe skang khe Chingpai para tong, Chingpai para ni ro broi la phai mi. Tao khe bung buktui tong? Ro tao boi yo, saka para. Abo Thaibung blung sam aro tong. Acha, hing khe nung le rang 30,000 mari, mung le buktui zaga mari? Bazar wo. Jang buktui bazar? Kanchanpur bazar wo. Rang bu, rang tui kho nai phuh khe. Ma dogan yo de na bank yo de? Chastol wo mari. Nung de mari? Ang le ri ya, bo aini bsai ri ou rang. Oh, nini bsai rang khe bung no ri ha ne? Nouh ni mung phaimo khe bo nini mung wo? Aini mung wo. Tui khuh pai khe, rang ri phai pai khe, jang aini bsai no ri phai khe, loge ri phai thang nai ha. Acha, hing khe bo nang rang rimo le sakchi rao ka no? Baluh se tong ha le. Taba tui ka nai ha. Rang rimo? 30,000 ma? 30,000 ma. Waiha bai de mari? Waiha bai 30,000 chraoh mari sa ha. Acha. Waiha bai 30,000 chraoh ri, no aini bai 40,000 tong no.